መርሐባ ብኩም እት ቀበት ዐድ ወእት ኻርጅ ለህሌኩም ሐይሳም መተቅብለትና ከፈ ህሌክም። ለእግል ዮም ዱሉይ ለህለ አክባር እግል ልትቀደምቱ። ዲብ አክባር ምስልኩም ለጸንሕ አሚን ሀይሌ። ከሰልፍ ኩሉ ርእስ አክባር። 8 ሰብቴምበር፣ እድንያይት አምዕል አብደዮት ቅዌት ዘከረት። ዝክረት ሄለል ሰብተምበር ዲብ ብሪጣንያ፣ አውስትራልያ ወኒውዚላንድ እብ ነያረት ተዓየደት። ውዛረት ሐርስ ተህይቡ ለህሌት ፍድኢት ንዋይ ፍገሪት ትትረከብ ምን ህሌት። ዲብ አፍጋኒስታን መትዐደዪት ሕኩመት ጣሊባን ተአሰሰት። እት ኢንዶኔዝያ ብቆት ነድ ስጅን ጀራ። የባን ምስደራት እት ረተው እተ ራቀቦት ኮቪድ 19 ትነስእ ህሌት። ከገድም ሐይሳም መተቅብለትነ ምን ርእስ አክባር አዜ ተፋሲል አክባር እግል ንእቴ። 8 ሰብተምበር እድንያይት አምዕል አብደዮት ቅዌት ዘከረት። እግል ለጋንሕ ተቅሪር ምን ሙሳ መሐመድ አድም ወድ መንደር። ዲብ ዐድነ እብ ሰበብ አትካራም ተዕሊም ለአሳድፍ መትሸዕታር እንደ ትፈረገ ሐል እግል ልትባሰር እግሉ፣ ዲብ አብደዮት ቅዌት ለተአከደ መካስብ እግል ሊዚድ ወልትሐፈዝ ጅህድ ትሩድ እግል ልግበእ ክምሰል ወጅቡ፣ ውዛረት ተዕሊም ምን መናሰበት 8 ሰብተምበር እድንያይት አምዕል አብደዮት ቅዌት እተ ለሓለፈተ ልእከት ሸርሐት። ፈሀም እንደ ትከለቀ ዶር ወመሻረከት እግል ልዕቤ፣ ዲብ ክል ሖል ለትትዘከር እድንያይት አምዕል አብደዮት ቅዌት ዮም ዓመት እብ ሰበብ ፈርሀት ገሽለት ኮቪድ 19 እግል ክልኤ ሰነት አካዳምየት እት ኩሩም ለዐለ በርናምጃት ምህሮ እግል ዐበዪ እብ ድግማን እግል ለአንብት ወክምሰል በዲሩ እግል ለአቅብል መዳላይ እተ ገብእ ዲብ ለሀለ ወክድ ትትዘከር ሰበት ህሌት፣ ዝያደት አህምየት ክምሰል ትረክብ ለልእከት ውዛረት ተዕሊም ተፍህም። እትላ ሐዳስ ሰነት ድራሰት 2021 ወ2022 ኩሉ ወራታት ተዕሊም ወተእሂል ክምሰል በዲሩ እንደ አቅበላ፣ ደማን ለባ አርደት ዲብ በርናምጅ ደሪስ ወአድረሶት እግል ልትከለቅ ምህም ክምሰልቱ ወድሐት። ልእከት ውዛረት ተዕሊም እንደ አትሌት አብደዮት ቅዌት ዲብ ክታበት ወቅራአት ሌጣ ክምሰል ኢልትሐደድ እት ተሐብር ህዬ፣ ፈሀም ፋዬሕ ክምሰሌሁመ መሻረከት ወዶር ዲብ ለትፈናተ ወራታት እጅትማዕየት እግል ልስበቅ አሳስ ምህም እግል ለተሌ ተዕሊም ወዐቦቱ ሰበት ቱ፣ ምስል ለከስሶም ሰብ ሽርከት ሽቅል እብ መትዓዋን እግል እለ አማን እለ ዲብ ወግም ለለአተ መካይድ ወአትሓያስ እግል ልግበእ ክምሰል ለትሐዜ ሐበረት። እድንያይት አምዕል አብደዮት ቅዌት ዲብ ዐድና እግል 20 ኢነታ፣ እብ ደረጀት ዐለም ህዬ እግል 56 ሰነታ ትዘከር ህሌት። ዝክረት ሄለል ሰብተምበር ዲብ ብሪጣንያ፣ አውስትራልያ ወኒውዚላንድ እብ ነያረት ተዓየደት። አዜማ ተቅሪር ምን ሓምድ አቡበከር። ኤሪትሪን ሱካን ብሪጣንያ፣ አውስትራልያ ወኒውዚላንድ ዝክረት 60 ሰነት መትአንባት ንዳል ክፋሕ ሙሰላሕ እብ ነያረት ክምሰል ዐየደው ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአፍህም። እብ አሳስለ ሐብሬ ጃልየት ኤሪትሪን ሱካን ብሪጣንያ እት ዮም 4 ሰብተምበር እት መዲነት ለንደን እተ ወደው እሕትፋል፣ ሰፊር ደውለት ኤሪትርያ ዲብ ብሪጣንያ ወቅብለት አየርላንድ አሰይድ እስቲፋኖስ ሀብተማርያም፣ አህምየት ሄለል ሰብተምበር እት ታሪክ ንዳል ሸዕብ ኤሪትርያ እሸሬሕ፣ እት ተሕሪር ንዳል ሙስተንክር ለሸቀ ድቁብ ወፋዝዕ መትነዛም፣ ምስጢር ናይ ኩሉ ዐውቴታት ሰበት ገአ ዝያድ እግል ልትከደም እሉ ክምሰል ወጅብ ወደሐ። እተ ሙናሰበት ሸዕብ ኤሪትርያ እት አምጽኦት ሕርየት ለደፍዐዩ ዐውል ወለሓለፈየ ስድት ለሸርሕ እፈ ስወር ወጽበጥ ዓዳት ቅዱም ዐለ። ርኢስ ጃልየት ኤሪትሪን ወብሪጣኒን አሰይድ አሕመድ መሕሙድ እብ ተረቱ፣ ሰላም ለትመደደ እተ ወስያደተ ለተአከደት ጡር ኤሪትርያ እግል ብንየት እተ ገብአ ህለ ጅህድ፣ ውሕደት ሸዐብ ወማርሒት ድቅብ ክምሰል ልትአከድ ሸክ ክምሰል አለቡ ሸርሐ። ልክነት ሀለ፣ እት ለትፈናተ መዳይን አውስትራልያ ወኒውዚላንድ ለነብሮ ኤሪትሪን ሐተ ሰብተምበር እብ ቃብል ወእንደ ሐድረው፣ እት ቃዐት እንደ ጀመዐው ክምሰል ዐየደ ወምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአፍህም። ሐተ ሰብተምበር እግል ሸዕብ ኤሪትርያ ታሪካይት ዕለት ተ ለቤለ ዓም ቁንስል ደውለት ኤሪትርያ እት አውስትራልያ አሰይድ መሓሪ ተከስተ፣ እተ ሐልፈ 60 ሰነት ደማን ሀለዮት ወአተላላይ ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ ዔማት ዐቦት ኦሮ ሙጅተማዕመ አግደ ወጠንያይት ውሕደት ወፈዛዐት ስያሰት ክምቱ ለአከድነ እተ ክምተ እሸሬሕ፣ እት ኩል ሖል እላ ካብረት ዕለት እት ነዓየት ገለድነ ግነ እጀድድ ወጅብ ቤለ። አሰይድ መሓሪ እንደ አትላ እት ቀበት ዐድ ወኻርጅ ለነብር ሸዐብ እት ለትፈናተ አውካድ ለሳድፉ ዋይዲባት ክምሰል አፍሸለዮም እሸሬሕ። ዮመ ክመ እት ማሌ መትነዛምና እንደ አዳቀብነ፣ እርትርየ ጥውር እግል ብንየት እተ ልሰርገል በርናምጅ ዐማር መሻረከትነ እግል ነአዚድ ክምሰል ወጅብ አፍሀመ። እብ ውዛረት ሐርስ እብ ቀስብ ለገብእ በርናምጅ ፍዲት ድድ ሕማማት ዐጣል ወአባግዕ እት ዓፍየት ንዋዮም ፍገሪት ሰኔት ክምሰል ረክበው እቱ ሐረስቶት ሸርሐው። ህቶም እት ሐብሬሆም ዓፍየት ንዋይ ምስለ ምኑ ልትረከብ መናፌዕ ወመንበሮ ሐረስታይ ሰበት ለትጻበት እብ መጆብ ናይለ እት ዓፍየት ንዋዮም ለፈግረ ተቅይር መሳልሕ እቅትሳዶምመ ክምሰል ዜደ ዋደሐው። ምን ክፍለት ወርሕ ጁን ለአንበተ ፊራሮ፣ እት አቅሊም ጋሽ ባርከ ዝያድ 871,000፣ እት አቅሊም ዐንሰበ ህዬ 324,000 ረአስ ምን ዐጣል ወአባግዕ ፍዲት ክምሰል ነስአ፣ እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዝያድ 424,000 ረአስ ምን ዐጣል ወአባግዕ ክዳማት ፍዲት እግል ልርከብ ለአንበተ ካድም ህዬ ለአታለለ ክምሰል ሀለ ተቅሪር ውዛረት ሐርስ አትአመረ። ሐረስቶት እብ ተረቶም ለበርናምጅ ፍገሪት ክም ረክበው ምኑ ወትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት ዲብ ሸርሖም፣ እግል ዝያድ ሰርገል ሽቁል ድለ ምኖም ጠለብ እግል ለአትምሞ ዱልያም ክምሰልቶም አከደው። ውዛረት ሐርስ ሐረስቶት መትናፍዐት ናይ እሊ እብ ለሀ ለልትሀየብ ወእብ ቀስብ ለገብእ ፍዲት እግል ልግብኦ እት ተአትፋቅድ፣ ንዋዮም እት አካነ ፍዲት እት ወክዱ እንደ መጸው፣ እት አስረቶት ናይ እሊ ሕማማት ተረቶም እግል ለአዚዶ ተአትፋቅድ። እት አቅሊም ምግብ ለከድሞ 180 መፍርየት መዓር እት መሕበር እንደ ትከምከመው፣ እባ ሰርጉሉ ለህለው ወራታት እት ረሸዶት እተይ መዓር ለተአትናይት ፍገሪት ክምሰል ረክበው እቱ ሸርሐው። እት ሖል ሐድ 100,000 ኪሎ መዓር እንዴ አፍረው፣ እብ ገበይ መሕበር እብ ዐውል ራትዕ ወደማን ለባ ገበይ እት ዐዳገ ለአዘቡ ክምሰል ህለው ለሐበረው ሐረስቶት፣ ተጃርብ እት ልትባደሎ ወእት ልሳደው ሰርጉሉ ለህለው ካድም፣ እት ቅያስ ወሰፋየት እተይ መዓር ለልትሐመድ ዶር ክምሰል ቡ ዋደሐው። ለሐረስቶት እንዴ አትለው፣ ደማን ለቡ ፈርያት መዓር እብ ዐውል ራትዕ እት ሙጅተማዕ እግል ልትቀደም ሀለ እሉ ለልብል ሀደፎም እግል ልትአከድ፣ እብ መሰባል ክምሰል ከድሞ አከደው ከህለው። ዔማቱ ለኢልትአምር፣ እት ክል ሸዋርዕ ለልትዘበው መዓር ምን መንፈዐቱ መደረቱ ሰበት ዘይድ፣ ሙጅተማዕ ደማነቱ ለተአከደ መዓር እንዴ ትዛበ እግል ልትነፈዕ ለአትፋቀደው ለመፍርየት መዓር ለከስሶም አጅህዘትመ፣ እሊ በራ ምን መስኡልየት ላቱ ወራት ሕገ እግል ሊደውሉ ትፋነው። መሕበር መፍርየት መዓር አቅሊም ምግብ፣ እት ሰነት 2001 ለተአሰሰ ናይ ብሕታ መሕበር ቱ። መናፍዕ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት እብ ዓመት እት ኸዛናት ለፈርዕ ዓሳታት ህዬ ፍንቱይ ተረት ዛይደት ሰበት ቡ፣ ዝያድ እግል ልትከደም እሉ ክምሰል ወጅብ ሓክም አቅሊም ምግብ አሰይድ ፍስሐዬ ሀይለ ትላከ። አሰይድ ፍስሐዬ እለ ሊከ ለቀደመ፣ እብ ፈርዕ ውዛረት ርዝቅ በሐር እንደ ትነዘመ፣ እት ዮም 7 ሴፕተምበር ተገአ ቴለል ዓሳታት ማይ ጥዑም እግል ልብዛሕ ልትሰርገል ለህለ ወራታት ወሄራሩ ህድግ ለገብአ ዲቡ እጅትማዕ ቱ። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ርዝቅ በሐር አቅሊም ምግብ አሰይድ ኤሳው ትኩ እተ ቀደመዩ ተቅሪር፣ እተ አቅሊም ምነ ልትረከብ ዝያድ 80 ኸዛን እተ 40 ዓሳታት ማይ ጥዑም ክምሰል ለአ፣ ምናተ ለሰብዕ ለብዕ ምን መልአ ፍገሪት ክምሰል ኢትረከበት ምኑ፣ እተ 33 ከዛን ለፈርዕ ዓሳታት ላኪን እተ ተትሐዘ ደረጀት ክምሰል ባጽሐ ወሸዐብ እንደ ጀለበ ምኑ ልትነፈዕ ቡ ክምሰል ሀለ ዋደሐ። እዶንጎቦ ምሽተርከት ግረ እለ እተ ልትሰርገል ካድም ሰድ እግል ለቤለው አራእ ወለቀደመው ከዛናት እብ ለብዕ እግል ኢልትመለ እብ ደረጀት መዕያ ወመራዕየት እግል ትግበእ እሉ ዶር እዳሪን ወመስኡሊን ሐርስ እግል ልዚድ ትፋነው። እብ መሕበር ፍክር ወዐቦት ምስክና ለትነዘመ ወእግል አርበዕ ወርሕ ለአተላለ ተእሂል ምህናት እት ዐሰብ ተህየበ። ለ13 አወልድ አንሳት ለልትረከበ እቶም 16 መዋጥን ለሻርከው እቱ ተእሂል ምህናት ወራታት ካልዕ ወአሳስያይ ስወር ለሻምል ቱ። እት ዐዳት ለመድሐራት መስኡል ፈርዕ መሕበር ፍክር ወዐቦት ምስክና አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ፣ አሰይድ ተስፋይ ተክሌ፣ ሀደፍ ናይለ መጥመጦር ለድራሰት አካዳምየት ለተህየበ ተእሂል፣ ሙሽተረከት ምህነት እንዴ ረክበው አርወሐቶም እግል ልቅደረው አርደት እግል ለአጥፍሖት ክምሰልቱ ሐበረ። ደዓም፣ ሐምስ አንፋር ደማን ለቡ እተይ ዔማት እቅትሳድ እግል ለህሌ እሎም እብ ፍርም ናይ ባኒ ክምሰል ሳርሐው ለሸርሐ ሰይድ ተስፋይ፣ እትሊ ወክድ እሊ እት ደረጀት ሰኔት ክምሰል ልትረከቦ አትአመረ። ሐኪም ዓቅል እት አቅሊም ሻብ ተስፋ ሚካኤል አሚነ እብ ተረቱ፣ አፍራዕት መሕበር እት ኩሉ ምዲርያት እግል ልትወሰዕ ወለትደቀብ ዶር ዋልዴን እግል ልዚድ ትፋነ። እተ ሐልፈያ ክልኤ ሰነት እት ግንራሪብ በሐር አፍታ ወዙላ ምዲርየት ፎሮ እብ ሰዳየት ፈርዕ ብሑስ ርዝቅ በሐር ለሸተለ ዕጨይ ሾረ እት ሓለት ሰኔት ክምሰል ልትረከብ ትሸርሐ። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ርዝቅ በሐር እተ ምዲርየት አሰይድ ሳልሕ ጸዕዳ እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ለእት ወርሕ ፌብራይር 2020 መሻረከት መዕያ እት ሐድ 55 ሄክታር ለሸተለ ሾረ እትሊ ወክድ እሊ እት ደማን ለባ ደረጀት ክምሰል ባጽሐት አመረ። እሊ ዕጨይ እግል ሕፍዝ ዓሳታት፣ ዳፍዖት መትሸርሻር ትርበት ወናብረ ንዋይ፣ ክምሰልሁመ እግል አላት ብናእ ወብዕድ ክምሰል ካድም ለሐበረ አሰይድ ሳልሕ፣ ውዛረት ርዝቅ በሐር እሊ እንደ ፈሀመት እት ኩሉ ጀዛይር ወአግዳም በሐር፣ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ሕፍዝ እንደ ወዴት፣ እብ ዛይደት መሻረከት ሸዐብ ትሰርግሉ ክምሰል ህሌት ወደሐ። ለበርናምጅ እት ሰነት 2019 ምንመ አንበተ፣ እብ ሕፍዝ ለተለ ሰበት ይዐለ፣ ለተትሐዘ ፍገሪት ክምሰል ኢትረከበት ምኑ ለሸርሐ መስኡል ዐማር እቅትሳድ እት ምዲርየት ፎሮ አሰይድ ሳልሕ ኢብራሂም ካካይ፣ ደዓም አንፋር ፈርዕ ብሑስ ውዛረት ርዝቅ በሐር ሕፍዝ እንደ ወደው፣ እግለ ካድም ኖሶም ሰበት ታብዑ ወምን ንዋይ ዐቅቢ ሰበት ገአሉ፣ ለሔሰት ፍገሪት እግል ትትረከብ ምኑ ክምሰል ቀድር ሐበረ። ሐተ ምን 10 ምዲርያት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ላተ ምዲርየት ፎሮ ሬም አግዳም በሐር ትመልክ። ሓይሳም ሙተቅብላትና፣ አክባር ቀበት ዐድ ዲብ እሊ እንደ አትማምና፣ አዜ ለእቱ ንትዐዴ አክባር ካርጅ ቱ። እግል አፍጋኒስታን እት ሐንተ መራቀበት ለአቴት ጣሊባን፣ መትዐደይት ሕኩመት ክምሰል አሰሰት እት ዮም 7 ሴፕተምበር ተአመረት። ሙላ መሐመድ ሐሰን አኹንድ፣ ርኢስ ውደራእ ናይላ ውላድ ታብዕን ሌጣ ለእንፋረ ሐዳስ መትዐደይት ሕኩመት እንደ ገብአ፣ እግል ልክደም ሽዩም ህላ። መትዐደይት ሕኩመት እግል አክል አይ ወክድ እግል ትክደም ክምሰልቱ አስክ እለ ለተአከደ አለቡ። ጣሊባን ለሕኩመት እግል ኩሉ ቀባይል አፍጋኒስታን እት ወግም ለአቴት ለትሳዌት እዳረት ክምሰል ትታባዕ ሕብርት ህሌት። እሊ ክነት ሀላ፣ ቻይና እግለ ጣሊባን ለአሰሰተ ሕኩመት ሐዳስ ክምሰል ትትከበታ ትሸርሕ እት ህሌት፣ ቱርክየ ህዬ ለተጠውራት እብ መትሐሳር ክምሰል ታብዑ ትእምርት ህሌት። እተ መትዐደይት ሕኩመት እብ ወራታት እርሃብ ሸክ ለገብአ እቶም ሰብ ሰልጠት ጣሊባን ክምሰል ህለው እተ፣ ሕኩመት አምሪከ ክምሰልሁመ ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን ወእትሓድ አውሮጳ ተሓፍዛቶም ሻርሓም ህለው። ዮም 8 ሴፕተምበር እት ኢንዶኔዝያ እተ ልትረከብ ስጅን እበ ትከለቀት ወአስክ እለ አስባበ ለኢትደሌት ብቆት ነድ እብ ሑዱ 41 ነፈር ክምሰል ሞተው ተሐበረ። እበ አቅሊም ባንቴን ለሳደፈት ብቆት ብዝሓም ብዕዳም ክምሰል ተሓከረው፣ ወዕልብ ማይታም ምን እሊ ዝኩር ለህላ እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር ውካለት አክባር ሺንሁዋ እግል ሸርሕ ሰብ መዝ ናይለ ዐድ እንደ ዘክረት ተአመረት። እባ ነድ ዝያድ ቅያሱ አስሪን ክምሰል ዐለው እቱ ለትሸርሐ ስጅን ክምሰል ቀህመ መ ለሰብ መዝ እብ ተውሳክ ሕቡራም ህለው። አስባብ ናይለ ብቆት እግል ትትአመር ተሕቂቃት ገብእ ክምሰል ሀለ ህዬ ወደሐው። እለ ብቆት እለ ሐቆለ ሰነት 2017 እት መስነዕ አልዓብ ናርየ ለሳደፈት ወ47 ነፈር ለሞተው እተ ብቆት ነድ ለትወቀት ናይ አዳም ከሳር ተእጀረ ለህሌት ክምሰልተ ተቃሪር ናይለ ዐድ ለሐብር። ናይ አክር ከበር ያባን። ሕኩመት ያባን ገሽረት ኮሮና ቫይረስ እግል ራቀቦት ለቀረረታ ሓለት ብጽዓ አስክ ደንጎበ ወርሕ ሴፕተምበር ክምሰል አትራየመታ አትአመረት። ለሕኩመት እለ ምስዳር እላ ትነስእ ለህሌት ቅያስ ናይላ ጅር ዴልታ ለረክበዮም አንፋር ክምሰል ዜደ ክምሰልቱ ሸርሐት። እት ያባን ዓሲመትለ ዐድ ቶክዮ ወድዋራ እንደ ሐበርከ፣ እት 17 አቅሊም ሓለት ብጽዓ ቅርርት ህሌት። እብ አሳስለ ተቅሪር፣ ከምረት ለለአዘበ መአሰሳት ልትደበእ እት ሀላ፣ ብዕድ መአሰሳት ሀይበት ክዳማትመ አስክ ሳዐት 8 ሌጣ ክድመት እግል ለሀብቱ። እት ያባን፣ ኮሮና ቫይረስ ለረክበዮም አንፋር ዕልቦም ሐድ 1.6 ሚልዮን ናይላ ሞተው ህዬ፣ ሐድ 16,400 ክምሰል ባጽሐ ተቃሪር ዓፍየት ናይለ ዐድ ለሐብር። ሓይሳም ሙተቅብላትና፣ አኽባር ቀደም እንታምም፣ አርእስ አኽባር እብ ድግማን። 8 ሴፕተምበር እድንያይት አምዕል አብዴት ቅውየት ዛከረት። ዝክረት ሄለ ሴፕተምበር ዲብ ብሪጣንያ፣ አውስትራልያ ወኒውዚላንድ እብ ናያረት ተዓየደት። ውዛረት ሐርስ ተሀይቡ ለህሌት ፍዲት ንዋይ ፍገሪት ትረከብ ምን ህሌት። ዲብ አፍጋኒስታን መትዐደይት ሕኩመት ጣሊባን ተአሰሰት። ዲብ ኢንዶኔዝያ ብቆት ነድ እት ስጅን ጀረ። ያባን ምስዳራት እት ራቀቦት ኮቪድ 19 ትነስእ ህሌት። ሓይሳም ሙተቅብላትና፣ መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም እዱልያም ለዐልና አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ ዲብ እሊ